Yine Allah'a binler şükür. Yine dolu geldi ama fazla zarar vermemiş ha. Allah'a binler şükür. Ha, fıstıklara bak ha. Allah'a binler şükür. Yani fazla zarar vermemiş ha. Ha, al buyurun. Al buyurun, Allah'a binler şükür. Fıstıklara bak ha. Fıstıklar yer yerinde kalıyor. Veren de odur, alan da odur. Allah'a binler şükür. زير ما كي هاتش يا البرجة، ما ترو تحتو خاطر الله والنبي ياو. ما تشو، ما تشو، ما تش حكمة الله ياو. ما تش، الورق الفستق كن راحو. ما أخشى زلطتها، ما خلت ورقة جواتها ما خلت. ما تشو تحتو خاطر الله. ما تشو. ترى حكمة الله. ترى حكمة الله يا ربي. يا ربي، يا ربي. انت بكيف روحك يا ربي. يا ربي، انت بكيف روحك يا ربي. ما تش، ما تش وحيب على في البرجة ياو. الله أكبر، الله أكبر. واي هوار خدي، واي هوار خدي، ما كي أجا تشوني. خدير ما كي أجا. ما تش تحتو خاطر الله، ما تشو. ما تشو.